قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. علامہ اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ یک قصہ بیان کتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعثتا چہ پیش یک شخصی جنین زال سربرا ہمے پیما یک شیطان، یک جنی عاشق بی۔ اے مرد سفرا رو، سفرا کہ در کے، اے جن ہما مرد کے شکلا اختیار کاں او اشی جنین کرا کیتیں۔ جنین سرپد نہ ایں، آ گوشی بلکہ منی مردین آدمے۔ مرد یک مدتی بعد سفرا چی کے کے محسوس کاں، جنئے کرا جست کاں کہ عمرا ما سفرا اتکگوں، تو خوشی منا انتا، گل بوتگے، باز منا توجہ داتا، منی آہگے وہدا وتر سنبھینتا، آراستہ کتا، نو من بلائیں سفریا چی ہتکگوں تو ہچ کنگا نئے۔ تو نگوشے ترا منی دوستی استیں؟ جنین جست کن زانا تو کجا بوتگے؟ تو ہمدا بوتگے، جاگہ نہ شتگے۔ ہمے گپ دورانا ای جن شیطان ظاہر بی، مرد را گوشگ لگی خبردار، ای وتی زالا حال نہ دیے، تئی شکلا ما ہتکگوں اشی کرا، اگر تو حال دا من ترا ختم کئیں۔ اے مرد لرزگا لگی، زال کرا گپ نہ جا، اچھا ٹھیک ہے۔ جن گڑا اشی ء را گوشگ لگی، بیا من تو یک سودا ای جنا، ما و اشی سربرا نو عاشق اوں، فریفتہ اوں، یلہ دیگے منی موڈ نے۔ سودا ایشیں، یا شپا تو بزور، روچا منا بدے، یا روچ منی شپ تئی، فیصلہ تئی، تو بگو۔ اے مرد چاری منی جان بچٹی، گوشی شر بابا، روچ منی، شپا تو زانے تئی کار دا۔ اے ہمے پیما وقت گوزانیں، روچا مرد وتی جنہ کرائیں، مغرب کہ بی مرد در کے، ہمے جن، اے شیطان ہمے انسان شکل اختیار کا، زال کرا کیتیں، آئیر محسوس نہ بی۔ یک رندی انچو مرد مغرب وہدا درائیگا بی کہ شیطان جن باری ایں۔ اے شیطان آئی ء کرا کے، گوشگ لگی کہ مرچی شپ بی تئی، شپ من ترا داتا، مرچی منی نوبت تئی، مرچی من شپا نیائیں۔ پرچا، کجا رئے؟ گوشی مرچی منی ڈیوٹی لگتا۔ چیئے ڈیوٹی؟ آزمانا منا روگی، اودا من گپے گوش دارگا، فرشتہانی ہبراں ہشکنی کاری، ہمے جادوگر او ہمے کاہن ہما کہ مارا مسخر کتا، ہمائی حال دیگے واسطہ۔ گپ گپ ء توکا ایشی ء را گوشی، تو زانا کائے گوں منی ہمراہی ء سفر ء؟ اے گوشی کہ ہو من کائیں گوں تئی ہمراہ بی۔ گڑا گوشی وتی دیما آنگو کاں، دیما کہ آنگو کاں نو وتارا یک شکلی اختیار کاں۔ اے گوشی من چاری یک جانورے چی حکے پیمیں، آئی ء را دو بانزل ہم پراں۔ او گوشی منی بڈا سوار بو، بلے اودا ترا وڑ وڑیں ترسناکیں حالات و حادثات دیما کایاں، خبردار منا یلہ ندیے، منی بکشاں مدام بدار، پرچا برزا چہ کہ تو بکپے گڑا تئی ستیاناس بی۔ ای ہمیشی را سوار بی، ای سفر شروع کن، بال کن، بال کن، آزمان دیما رو۔ سک برزی و بلندی ء کہ سر بی، فرمائنی برزا کہ سر بی، اچانک یک آواز کے، آواز چی ایں؟ ما شاء اللہ کان وما لم یشأ لم یکن۔ ہرچی اللہ لوٹی ہما پیم بی، اللہ نہ لوٹی آ وڑ نہ بی۔ ای کلماتانی اشکنگا گوں ای شیطانی جن گوں تیزی ء، گوں اسپیڈ ء فوراً زمین ء سربرا کے۔ من جست کو، ہاں تو نہ شتے؟ وتی مشن یلہ دا۔ گوشتی تو گنوکے، انچی کلماتاں اگر اشانی دیما ما برواں، ما بالکل خاک باں، راک باں، ما پروجس جوڑ باں۔ ای کلماتانی دیما ما شت نہ کناں۔ اے مرد گوشی، ما ہمے گپ کہ اشکتگ ات، ہمودا برزا ما ہمے یاد کتاں۔ دومی روچ بو، مغرب ء ٹیم ء جوان وتی باری ء پیداک ء، آ سنگت چالے، نو منی شفٹ اِنت، تو پادا۔ ما فوراً ہمے کلماتانی وانگ شروع کو، ما شاء اللہ کان وما لم یشأ لم یکن ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اے جن گوشگ لگی، چے چے سنگت، تو گنوکے نگنئے وڑ۔ ما یکوئی ورد کہ شروع کو، ما چارے ہمیدا بن گت، تباہ بو، نو منی جان چھٹے چے خبیثہ۔